Cawi'. Caka nga' milakec kira tora 'alo. Ira ko tatosa a kapas. Teroc, teroc sa kora 'alo saan. So'elinay a kini. Namo ci, caay ciyaso. Tora matiya miteroc tora 'alo. Sa, ngan kora 'alo. Awa kora 'alo na, hikone. Kora 'alo. Sako sa, pakayra i lawac tora 'ongcoy, miteroc ta. Kala 'amis, miteroc. Na, nako, sowal mato'asay kora sa, sa ina, tiya. Kaya kora sa ni 蔡教授. Ano matira aca kora sa ina to kora kafaforaw na milaw pa no kora 清兵 ho. Sa ina to, ala ta sa ina, maanay a sowal. Sa maanay. Sa kora sowal nora finawlan sa tira. Ano so'elinen to kora rakat nora foraw. Caka pakalaw to cikay no Pangcah sa. Pakayni macepay a tafok kora Pangcah. Tafotafok to. O tafotafokan, mihenot kira. Mihenot ko pa'icakay a tafok. Ano so'elinen kora kafaforaw nira itiya ho. Ano ira kora mafana'ay tora itiya i Cepo' hikay sa. Mapinang sa, mapinang haten. Nanoyanan tora kafaforaw nai tira Cepo' ato Makotaay tora Cawi' haw. Itiya marawraw kora ngasaw sa. Kora ngasaw itiya haw. Mato sasepatay kora ngasawan saan. Sasepat kora ngasawan saan. O sa'alomanay haw, o ya saan, Cikatopay. Cikatopay ato Monali'. Ora Cilangasan haw, mato caka kepinal a loma'an sa, ora ngasaw, kato sasepat ora ngasawan tora maro'ay tora Cawi' sa. Na ora itiya i Makotaay a ngasaw haw. Caay ka kangangata sa tora 'alo, malaliyas sa tora 'alo. Ora ka'amisay a ngasaw. Ito ora haw kesa tora kafana' itiya sa. Na matiya maro' nora ngasaw kora Cawi' haw. Tayni to i, hiya, tayni to i misowalan sowal to. I fafa'ed, taporo, ay, so. Katingil kora na sowal tora taporo. Ay, no Makotaay. Hay, kan? Hay. Fafa'ed saan haw. Na matiya saan haw. 'Aloman, 'aloman saan. Sano sowal no mato'asay, ciroma, ciroma haw. Awaay kora kamaro'an nira saan. Wa, pipili sano, man sa kita. Talatimol kita, talatimol kita kata. Ando ira ko 'alo. Ira to kapatiren tato loma'. Sa. Atiya, tayni Sangkingya. Pahanhan ta kita Sangkingya sa. Katimol no Pasiyentong. Sangkingya. Matini Sangkingya. Ay, Taporay, ora, Salanawan. Ay, Taporay. Tacilay. Salanawan. Tacilay, caay ko Sangkingya. Sangkingya, cila malamay to payrangan ini ko Sangkingya. Tacilay, Taporay sa. Na maro' itira kora mato'asay sa. Maro' tatosan a laloma' latek. Malakakaay kora sa. Maro' to laloma' sa. Masamatiniay. Sa ciniyaro' sa kora saan tora Taporay haw. Awa ko pamatangan, pamatang sa kita saan. Ngata to riyar kira, itiya ko riyar no sangiya to talacay sa. O talacay katip no lalan haw, omah tayni fafa'ed haw, o hadhad. Wa fa'ed matini aca. Awa aca ko 'alo. Wa sa ci'alo sa i kati, ka'amis kami. Kora 'alo. Wa, o cifotingan ka, caay ka nga'ay maro' kora niyaro' toranan. Sa. Kora tatosa a malakaka a ora maro' ita. Malinah tayni ka'amis sa. Malinah tayni ka'amis sa. Cira sa i, mana ko 中滨 ani, ira ko 中滨 nira ni. Caho ka tayra i, ano ko la, 中滨 ani. I ka'amis no Makerahay. Yo ika 中滨. O, 中滨, 中滨 sa. 中滨，长滨的滨，中滨 a. Mana nira sa ika. Masera itira misanga' taloan sa. Caay, caay, ya, ora, ya, sa, ya, sa. Ay, ken ni. Ay, o 中滨 sa kiya sowal niya takowanan. Katimol no Salanawan, ka'amis no Makerahay, o Sancin kora, o hiya, Sancin. Ika hiya no Sancin ka. Katimol hay sa ka'amis, hay tiya 中滨 a. Awa ko 'alo itira sa, pakahad, pakahad itira. Napahira ko ratosa malakakaay itira haw. Hanhan tara itira, samaan, niyati. Inanang to tora pisanga'an ato facal. Itiya awa ko facal itiya kira sato ko hiyaw a pilis. Ta, malinah kora tosa malakakaay sa, tayra i ka'amis no Cemping, no Makerahay. Cemping hananay. Ay, ca Cemping sanay. Matiya ca. Tayra i Makerahay tora niyaro' tora na. Caay ko 'alo kiya haya no Makerahay ko cici. Talinah sa tayra itiya i Cangkong, ka i Ciwkangan sa. Kora tosa malakakaay sa. Takay, malawod to kafafolawan no Kowaping ato Lipong sa. Milaliw sa talatimol. Talatimol. Ora, ay, ora tosa malakakaay tora tina itiya i Taporay haw. Ya misanga'an a mitalo'an, ira kiya mitooray to nira maninay sa, tayra i Taporay mako. Aro na kiya talo'an nira sa. Na matiya maro' tora talo'an nira tora hiya. Mara'ay aca kona tatosa malakakaay sa, tiya salikaka nira tora tosa ya nira talatalo'ay, ya maro'ay ta i Ciwkangan. Tayra sa i Ciwkangan haw. Halafin ko aro' tora tatosa malakakaay sa. Masa kita. Aro' sa tora kita itini sa. Itira i kahiyan niya mamangay cici, paka'amis sa cici no Ciwkangan kami, ira kiya mamangay. Apa di siya po? Hay, hay, i fafal sa. Ya, kasataporo. Hay, itira maro' sa kira. Takay, tayra i kafafolawan no Lipong ato Kowaping kora tosa malakakaay sa. Mansong matiniay, katosa ta kita tini. Matira sa, tahira han ta kiya ngasaw sa. Ngasaw nira itini i Cawi'. I Cawi', ala nami ala tala timol sa kira. Itira i Taporay i fafal no Cawi'. Kiya miala nira, malinah tala i Ciwkangan sa. Masaw di hamo matiniay sa. Misangasaw kora Monali', kora tosa malakakaay, tahira han nira kora tora hiya, mala matiniay a misangasaw. Caka pakorotoen, awa. Ira kora pakoroto nira to, wasa sa, tayra sa i Cawi' pakoroto. Na, tatosa sa malakakaay kira. Matira tayra kita tayra maninay, tayra i Cawi' sa. Tayra patatikor tayra i Cawi' ako makacan, awa ko pasi tiya ho. Makacan tayra ami sa. Tayra sa i Cawi' aw pakoroto tiya wa dadaya sa. Maro' tiya pakoroto dadaya aw. Matira, aka ko sota' i Ciwkangan. Na, hanira, icowa Ciwkangan? Kakacawan sa. Kakacawan itiya caay ko Kakacawan ma. Ciyacowan hanira, no kapingan iniay, Kakacawan, Ciyacowan a nipingan no lakap nira kira. Na itiya kora Kakacawan, caay ko ngangan no Kakacawan kora. Ciyacowan ko Kakacawan hanira kira i mingata to hiya saan. To Ciwkangan. Hay. I tapang no, ya, no pananoman. Hay, hay. Kasa'opo, andra, Kakacawan. Hay, itira, Ciyacowan han no kapingan nira Kakacawan, itira kora aro' nira fafal sa. Hay. Minodo tiya cici tala macokacok, ay, fafal sa. Caay ka itiya, tatiya no lalan kora kamaro' nira sa. Tayra hanira kora Cawi', mipakoroto, tayra sa i Cawi' sa mipakoroto. Mipakoroto itira i Cawi' aw, sa'opo kamaninay. Masaw matiniay. Misanga' to facal, misangasaw sa, misanga' to fonon. Itiya o papili sanga' to facal. Pamatang. Hay pamatang itiya, hay pamatang han. Kora facal sa ira. Na matiya kora pamatang ira. Enaknak sa kora tatosaay malakakaay han ira. Na mahofoc, mahofoc haw. Ira, kora tosa malaka, ira patay nira sa. Kora itira i Cawi' aw, pareng kora ngasaw mimalinah tayra sa. Paka'araw kiya mi, ya misangasaway tayra tora facal haw. A, manga'ay sa itini sa. Safelong sato kiya ngasaw tayra i Ciwkangan sa. Na itira i Ciwkangan kora aro' nira haw. Pareng to kini sa haw. Ira aca kiya maliyangay a faki nira sa kiya. Maliyang kora faki nira sa. Tala amis ho, a tala timol kora rakat nira sa. Pafesocan i Pasongan. Pasera i Pasongan sa. Hay, Pasongan. Para i Pasongan, caay ka pasa i Sangkinya, pafesocan i Pasongan sa. Daytay i Pasongan haw. Ira pa 'alo, ya, i Pasongan, ya mamangay 'alo. Daytay sa, sa maca itira sa. Na masamangay kiya kahecera i Pasongan. Ya maliyangay a faki, maliyang ko faki, kora sa maliyang sa. O, ini ako nakamaro'an tini sana. Mitahira ho mipakoloto, sakira tayra i Ciwkangan. Ciwkangan, ira ko namaro'ay kira i Cawi'. Ira kora i Cawi'ay i Ciwkangan, 'aloman to kora itira i Ciwkangan sa. Na matiya caay, masa matiniay sa. Kora mitooray tora Monali' a ngasaw i Cawi'ay, o Cikatopay. Salow ira ko Cikatopay itira i Ciwkangan. Na itira kora malinahay sa kora Monali' sa. Kora panganganay tora Cikatopay. Mataliya, palamamaay to na loma'. O palatapangay to na loma', o matira sa, palatapang to na loma' na o niya. Manga'ayay, mihakelong kita to na ngasaw tonini sa. Mihakelong tora ngasaw na tayra i hiya sa, i Ciwkangan, o Cikatopay tamdaw kora sa. Mikarafoay tayra i Monali'. Naho itiya o mikarafoay mama no, o ina mikarafoay kira. Mikarafoay sa konini sa. Na masamaan to malapat tora Monali', tora Monali' sa. Tora Cikatopay yo mikarafoay Monali' aw. Ira sa ko malinaay itira i Ciwkangan to Cikatopay sa. Hakelong han kiya malinaay na tayra i Ciwkangan. 'Aloman to kora ngasaw itira i Ciwkangan to Cikatopay sa. Na matiya caay, 'aloman kora i Ciwkangan sa. Kora itira sa ni Pasongan niya marafetay a faki aw. Masa o matiniay. Ano na tami, mihiya kona pamatang kona facal. Caay kafilo. Caka facal ko panira no Pasongan kira, caka facal ko fatal no, ya, koto. Na matiya aca saan. Malinahay kora marafetay a faki na tayra i Ciratayay. Saw tayra i Ciratayay sa, iraay kora Monali' i Ciratayay, mana malapalap kamo Monali' itiya, hananay kora sowal tora mato'asay. Marafetay a faki tayra i, malinahay tayra i Ciratayay sa. Heta, hene, ira ko patayra a faki no Monali' itira i kora Ciratayay. Na ciwawa to itira haw. Mikadafo to ko wawa na tayni i, ira i hiya saan, i Ciwkangan. Mikadafo wawa nira marafetay a faki. Mikadafo tayra i Ciwkangan sa. Adihay ko heya no mato'asay itiya, mana na kiya palafang. Raka, saan tayra i mipalafang, ira ko salikaka ko tiya sa. Ira roma katala ami Cawi' sa ira. Ini i Ciwpi, Ciratayay haw, mangata sekiwan sa. Fangcal ko riyak no kawali no Ciratayay. Ira ko masaminato anini kira. Hay, hay. Na, caay ko ta mana hay koran. Hay, o Ciratayay ko saka sitoranan. Na malinah kiya, mapatay to kiya faki niya Monali' tora Ciratayay. Ino na ni 'Amisay a ngasaw kira, mitaren tara tora Ciratayay, na ma'araw ko Ciratayay sa ira. Ini ko nga'ay a paniyaro'an sa, maca ko paniyaro'an. Sowal i, kakahar ko fafalo no Ciratayay ni. Kakahar kora apilis kora rontok nira. Ini ko pamatangan, sa kiya wawa niya mapatay a faki kora Ciratayay. Mikadafo tara i hiya kiya Ciwkangan. Na tara i Ciwkangan haw. Ma'ala han ako ya no Cikatopay a tara i Ciwkangan, to papila tara i hiya sa. Ito o Ciwpi. Ciratayay hay sa o Ciwpi, ano o no o Sepi to kora pangangan to o Sepi, o ngangan nora o Sepi haw, Ciratayay. Hay. O Sepi, ano o no o Ciwpi, ano ma'ala kora o Ciwpi kira nini. O Ciratayay ngangan nora nira. Na matiya kora malinaay kora pamatangan i Ciratayay. Aca ko sarakatay ni i saan yo maro' ko hiya saan. Fakong. O Fakong o, mana, masa, o 王家, Fakong hanira. O no ngasaw. Ngasaw kora o Fakong hanira. Fakong sa. Hay, Fakong hanira. Hay. Ano anini, licay no milicay. Anini sa kora Fakong. Mana caka tatenak to na niyaro' ako kira. O Fakong hananay haw, o cinga, nai ira, hay i Fakong kora na tamdaw no na niyaro' saan. Fafeso' sa tayni Sa'aniwan saan, matama na ko 'alo. Tora Fakong tora niyaro'ay saan, na matiya maro' tora Fakong. Ako ra Fakong a ngasaw tora nira. Kacato ira kiya, mikadafoay tara mikiyarokay sa kiya. Mikiyarokay tara i Sa'aniwan a wawa no kamang kapah no Monali'. Tara i Sa'aniwan a Fakong. Mikiyarokay. Sako ira to, han mako tamdaw tora nira, no Sa'aniwan itiya ho. Na matiya mikadafo tara i Sa'aniwan a Fakong a ngasaw nira. Makairih na kora Monali' itira i Ciratayay sa. Malinah tara i Sa'aniwan sa. Makairih, kairih, kairih sa na. Kora Cikatopay to hiwa haw. Malinah kora tara i Sa'aniwan sa. Kora ngasaw tora Cikatopay. Na kora Cikatopay haw. Mafana' kora tamdaw nira, mafana' misimsim to fatal nira. Itiya o pisanga' to fonon to fatal. Telaay to keliw kira. O lawac ko 'ayaw mifariw. Caay ko hiya to se, hinalawac sa nira, tayni ko mangko itini. Osa, osa ko tapangan nira lawac tora fatal nira sa. Malongangan nira omah nira. Osa, osa ko talawac sa nira. Mafana' kiya Cikatopay itiya sa mikilim to fatal ya fatal. Salo anini nengneng han ako a 朱家 anini ko Cikatopay hanan. Sa, o kakaray fatal nira ngasaw kora. Sa'aniwan. Salo itiya ora Monali' hananay ano. Sato to sa o 'apilis ko Monali' a. Ha, o mikarafay tala i Fakong kora wawa niya mapatay i Ciratayay, mikarafay tala i Fakong han. Itiya ira ko paniyaro'an tira nahan nira latek. Ira to mahadal ko iya ko. Ko Fakong saan? Ya Cikatopay. O Cikatopay, ha, namatengil a kamahaenay a sowal saan. Masafolongay kora Cikatopay tara i. Kora Monali'. I kora Monali'. Salo, ma'afas to nora Cikatopay, kora fatal. Ako fatal, pingin man, fatal. Sa cifatal sa kiya Monali' aw sato, mihnotay. Ma'apilisay, mihnotay. Mafana' kora tamdaw no Cikatopay sa. Iya mitingki kora sota' nira sa. Matiya to kora Cikatopay to kakaw mana sa. Misangasaw to sa. Mipakoto to sa. I, mahalan na kiya, tira i Cawi'. I Ciwkangan. Ira i Ciratayay, mimahalan a miya sa. Pamatang sa, nira, o to Tiyawan sa, pamatang. Ora pakoto anay, cato o masasorotay, ifo, ikeren. Hay, masasorot. Ano cima ko cilima, ha. Ira, ora tataka namatay, mahaenay ora malopaliw nira. Ora pamatang sa, itiya o pamatang sa. Pamatang sa, itiya o awa. To o mipitawang kira sa, to o misangasaw sa. Ira kiya ano, konian a laloma' na ngasawan haw. Pamatang, ira kiya na loma' na, ya. Masa, awa ko kapanen nora loma' haw. Mahiya sa, mahiya ko ngasaw, macahiw. Ano macahiw ko na ngasaw to ni haw. Malikaf no niyaro' sa. Ano kanafo kiso to laloma', awaay ko pakaenen. Saan to pakafitan to kalalaman tiya sa. Pakafit, ano cipayciay ko laloma' to niya haw. Mapili' ko na memang so tada mikanafo. Macahiw kiso, macahiw kiso han, laloma' sa. Sa mahaenay kora Fakong itiya ho sa. Awa kora tamdaw nira, malahedaw, malahedaw, salo anini, nengneng han ako. Saka papina ko Fakong, caay ka tenak no. O macahiway a ngasaw konini sa, Fakong. Ano pangangan han, ano Ciwang, mana Ciwang, Patan han, taw. Fangcal tiliden sa kiya faki nira sa. Ya makimad sa kiya Kowaping sa. Mafafolaw tiya Ripong. Hay, o Wang ko nga'ay. Sa, fangcal tiliden sa kiya faki niya Wang ciya sa, kira. Sa, Wang Patan, sa, Wang Patan. Kira. Sa, anini, ora Fakong to nini, o sori. Hay, o maro'ay to na sa aniwan sa. Ora Cikatopay. Ciwilian, Ciwilian han o 叶家. Itiya ora 叶家 han nira o Ciwilian ho. Ira itira tira misowalan no 中滨. Ira ko ili itira sa. Ora kamaro'an ora 叶家 anini. Ora Ciwilian han. Ora ngasaw tora na, itira i kora ngasaw tora 叶家 sa. Te 中滨, i caay ha ko mang, 中滨 han. Ta niyaro'. Fangcal i ka'amis nora san, sangking niya sa ko mang. Kora 中滨, oyo, kangko, kora 中滨. Itira ka, adihay ko ili, kating sota' nora niyaro' sa, adihay ko ili. Ya, mana ko ili niya? 水蛭. 水蛭. O, adihay ko ili niya sa. Sa, namalinah tayra i sa aniwan kora papina nira ho. O Ciwilian han kora ngasaw nira sa. Ora sa, Ora 中间再过去的水琏，不然嘛。 Ora itira i 水琏 o tala timol a latek, hay. Sa itira i kora kacingangan nira i hiyasan hani, tora 中滨. 中滨. Hay. Ora kahiyan. Ora Ciwilian hanay i 水琏 haw. Ko caay ka papina a latek kora ngasaw itira i tiyaw sa, malinah tayra i 中滨 sa, cinganganay tora Ciwilian sa kira. Ora 叶家 tira i niyaro' anay kora Ciwilian haw. Yangpay, ora 叶家 haw, o mipatokoay, tata'akay sa kora ngasaw tonini saan. Oniyan a, ya, manga'ay pakapi kami tongangan sa. Hanay kora kaci 叶家 nira, anini sa tahaw. Caay ca ko niyam a rayray sa tahaw. Caay ka fangcal ano. Caay ka tatama. Sowal o 叶家 kita o 叶家 nangasaw sa tahaw. Caay ka tatama. Caay ko nani tira, mira a rayray. Ay, to'as. Ko caay ora niyam Monali' anini aw nai tira. Ay, caay a rayray ko raw. Sa cingangan koya, ya marafitay tala i malinay i Ciratayay. Caay to kami ya faki Monali' cika safit. Ira ko matira matira. Ata ciya anini. Ay, kora. Hay? Marayray kora. Marayray kora. Kami to wala no aw. Mahang kora mato'asay, mahang kasafit. Pacar ya faki cika safit. Uni ya kora, mong kora cika safit. Ya marafitay ni tira, ciyo ka tala i Ciratayay sa kira. Sa iray kora Monali' tira Ciratayay. Ora Monali' Ciratayay, o 连家 ne. 连. Hay. Hay. 连家 no. Hay. Hay, hay. O Monali' ora nangasaw. Hay. Hay, o. Na, o kadipongan kora ngasaw tora Monali' hananay. No Kowapingan to anini, mahinang to tora kamaro'an haw. Mihiya to no Kowapingan koranan, cima kaolahan a maangangan haw, koranan o sin. Sala ora 连家, 连家 sa, tayra i maniliay ngasaw hanay haw, Monali'. Sa mafana' o, tayra mafana' o, mo tara, sa Monali' kita sa, tayra mo, sa tayra i Ciratayay kiso. Tora pakaray, tora ngasaw haw. Na mahinang to itira i saan niya kora ngasaw, ira kora kafana'ay a caay ko misalisinay hanira itiya ne. O cikawasay hanira. Paytemek to ngasaw haw, anco ko mafana'ay misayil hanira. Mifetir. Hay, misayil, caay ko misalisin. Manini to sowal ko misalisin sanay. O itiya pangangan nira tora mafana'ay a misayil haw. Cikawasay han pangangan. Nawhan ora tamdaw tora haw. Mato'as to malafaki. Mafana' minengneng sa kira. Minengneng ato ra, ya, pato iray ma'araw ko tamdaw i tatihi iso sa. Pato iray ko tamdaw i tatihi iso. Hay, hay, ato, ma'araw ato. Ora faki to ra nengneng haw. Ira para kamaro'an i talo'an sa. I omah. Omah ko tapang o kawas nira. Awaay ko kawas nira sa. Mafana' minengneng to tatihi. Ira tamdaw i tatihi iso, mafana' minengneng. Misayray, pangangan nira sa o cikawasay. Misayray, nira sa. Tatihi nora talo'an nira, nora tapangan nora kilang. Nano ma'oripay nora kilang sa. Nira kora misayray, ciya kora mara awawa itiya, ala nira kora tala ti sayra, nira tala faki nira. Ta, mihiya sa kora faki nira sa. Opa, haca sa kira. Mikimad sa tama, micoy ka, ala nira awawa. Kiso, kima'an a mikimad sa. Ay, kiso, tanco ato kiso, tanto ato iso, nana nira ito, maay to, sa. Wala ito para sa iso. Mahal ko ra misayray nira sa, kimad, ano mikimad sa. So, anini ito a kamangay ha. Mitorok to mipos sa. Itira ko ra pipos nora mato'asay, opa, mipos sa. Sa ma'araw ko mato'asay ito, ya mangwa ko. Ano iso ko wararay so. Tomangis ko kamay kiya. Iso ko wararay so, ano mato'asay. Tini, tini, ano. Ano mato'asay, mihang iso, o. O, tini, no, to milaliw ko wararay so, ano ko kamay kiya so, facang sa ma. Nihanan nira kora misayr to araray nora mato'asay, kamangay sa. Sa, itira to mitorok kora kamangay to. Mipos to milisin, ima to ano kamay kira mitolon itira sa. A so'elinay mipos to ra pahaw. Itira i adadaay no ra kamay kira sa. Pos, saan haw mihan, o, tayra to tiso. Milaliw to tiso. Ay to awa to patatay sa. Ano na tira kora adadaay sa. Ano mamilaliw sa tira talo'an nira haw. Ira kora tapangan to ra kilang sa. Tenotenok han nira ano malakelong to haw. Tenokan ako tapangan to ra kilang. Na kora kilang haw, mapatay saan e. Malakelong to haw, tenokan ako ra kilang. Maherek misayr tiya adadaay haw. Tenokan ako ra kilang haw. Mapatay to ra kilang saan, tayra i. Hay, mikafit itira i kilang kora adada iso saan. Patay sato kora kilang, patay. Patay sato kora kilang saan. O so'elinay sa cikawasay, ano ya, caay ko pisali isinan. Kora na sa, onini kita kami ira ko sowal no mato'asay. Ano tayra kita i cowacowa, i makalan mapatayay. Aka kapafesok minokay sa kiya saan mato'asay. Pisafar haw i cowa misi aca, ira ko tahecek no tingki, tenotenokan kiya hecek no tingki. Sa kiya saan mato'asay. So'elinay akini, han mako mirawraw. So'elinay to ko sowal no mato'asay sa. Pacarik ta anini, pacarik no 天主教 a 方式, na tiri ta no, tiri ano bintang kiya, sa comor ta ano minokay to kiyami, tiri ano papah. Han, han, ya han kiya saw. Malalo to han kiya saw. Mahaen to ko no 基督教, han to mihan. Ano nitiri ta no, mihiya to makaritay sa. Torongay to no pitenok nira to kilang koniyan. Saan ko sowal nora mato'asay, so'elinay ira to kora kilang. Iray kapatayan. Mapatay ko kilang wa, iray ko adadaay, adada tayra i tamdaw. Malakaw to, tenok nira kora kilang. Mapatay ko kilang saan, tora pakayra sa tora cikawasay a pisayran nira. Tora pisayran nira haw. Caciyaw han sa nira ko adada sa, ano caciyaw ko adada sa, caciyaw. Ay, to pa ni posan niya. O, tayra to ko adada iso. Ay, to ko adada iso sa, saan nira sa. Minokay to malakaw to ra talo'an, ya, kiya kilang, tret to no ka, kiya kilang. Kafit kiya adada tiya kilang sa kira, mapatay kiya kilang sa. Mahaenay ko faki nora Manila niya, ngasaw tiya haw, tora Monali'. O torongay nora kawas tora nanay haw. Oya sowal ko honi, ma'araw ako adada i, ato iso, i, iso coy, kora tamdaw. 'Aloman namo i honi, lingling kiso na sa, kora manengnengay nira sa kira. Mahaenay kora faki namo itiya. Sa cihiya, nira pangan, sa ci Songsong. Masoto, masongsong, mamokes nira sa kira. Sa ci Songsong, mahaen ka mafaki sa. Torongay no faki no... ora faki tora Monali' anan. Pakayni nasa. 'Aloman ko mafokilay no kimad a faki yo. Ano cima tora sa ci salikaka tora faki tora na. Ca, ko namo a faki, mafokilay no kimad sa. Ngangan ko roma a laloma'an. Ano so'elinay, tira i fafaer haw. Cecayay han haw. Caay to kafana' kita to to'as kira. Ka malina sato kita o malangasaway haw. Maya to a namo faki, mafokilay no kimad sa, ya nira faki, salikaka, ya wina nira faki nira haw. Faki namo mafokilay no kimad sa, kakalakala sa. Mahaenay kiya sasowalan kiya no Co'okaka han niyam, yo ika liciya. Liciya, o tatapangan no ngasaw niyam kiya loma' to ranaw, ya liciya. Ora liciya to ranaw haw. Mahaenay sa, itiya haw. Ora tatapangan a loma' haw, ciloma' to kora cecay loma' haw. Cipayci to kora loma' to ni, masalilam ko loma' haw. Fangcal ko panay nira. Oniya sa i tatapangan a ngasaw a loma' haw, mafaw. 变成。 Ona ngasaw to nai ini tora, o nira rayray, hala kakay to kira ko ka'aya'ayaw kira, makakalakala to. Na tayra to no kapingan sa. A, nai kami to no namo a ngangan. O, o Li kami. Sa ko liciya, o Co'okaka na ko liciya. O ngasaw na Co'okaka. Hay, Co'okaka. Ora liciya na ya, ora ngasaw na ya. Saka tatama tora Monali', Monali' cangra. Nai kami ito Monali', sa, tatapangan Monali' cangra. Ka milikaf kira to ya, cipayci to kira, ciloma'ay kira. A, Monali' aw. Nai sa kami mikitap tora Monali'. Monali', tatapangan Monali' kami aw. Caka kay kami misacen, sa kira. Lica kami sa, palinahay tayra i Ci'okakan sa. Tatayra Ci'okakan a ngasaw haw. Tora lica haw. Caay ca ko nira rayray kora Ci'okakan kira. Ira kiya faki niya, niya loma' sa ira, matira aca kami, kamo Monali', o ciloma' i Monali' haw. Tikol sa kami tamanen. Nahanira, nahanira sa kira kora faki tini sa. Na matiya aca, kora ngasaw to na Ci'okakay. Mahang sa kamo, namo kaolahan. A, cok sato to kolong kiya tatapangan a ngasaw, saka pakan tiya miciloma'ay a ngasaw. Patateko sato anini, saw. Li a Monali', o Cen Monali', sato anini makakola. Kamo o Cen a Monali'. Masama kamo o Li Monali' san. O so'elinay, o tato cecayay a Monali' han kora na. I fafal. Ora Li, ananay a Monali', so'elinay a Monali'. Cangra, ya kataynian to no kaping hacingangan to no Tonoli, ano Cen, ano Singkaw, mahaenay to hiyawan. Sa mahaenay kaciloma' nira. O malinahay cangra Ci'okakay, na. Na samaan, tayra kapang cangra patikoay. Hay, mahaenay patikol aca. Caay, caay ko nira, aray, aray, kora Li kira haw. Sa, 一定要回来这个陈家了。 Sa, anini no kaping haw, kafalic kora Li kira. Sa, mahaenay kora ngasaw anini. Tatekoteko sa, Monali' to kita sa. Mahang kora mapasay tiya. Anaway kora Li ato Cen haw. Mang tapang kora ngasaw. Mahaenay ta anini, o ngasaw anini no niyam o niyaro' haw. Ato Fafalo, Ci'okakay, Fako, Ciwidian, Monali'. O, manga Cilangasan, ta o... Mana ni Fukaw ciya, Mapong to. Ora ngasaw anini tira i niyaro' no mahaen haw. Anini tayra anini o, sa finawlan sanay to. Matatekoteko to mikarafoay to, ya tayni no kapingan haw. Karafoay nira aw. Papinang to, papinang to ko rayaray. Itiya mikarafoay fainay na, matiya sasowal ko na itira i cawe. Ini, ira i Ci'okakan, mahaenay mikarafoay, marfitay a faki nira yo halaklak, sato kiya wawa nara haw. Tanini a sori parayaray haw. Papinangay haw, akiya sato papinang haw to, sa mako. Sa, hatira ko kafana'an tora no ngasaw hananay. Ira to ora Congpin hanay sa, ora kalengatan no pahapinang to ngangan no Ciwidian. Saka cok kita sa ko. Na, ya malinah ya katosay a laloma'an tayra i Katip no Siyapo, 甚至过来 ka'amis no Ci'okakan ya cecay kami. Hay, 甚至过来。 Ya papa niya, masatako tira, masapangcah tira. Tira malo, yo mafafolaw sato. Isa no sowal to kora. Na, ira ko matiniay sa kira haw ta. Milimek cangra. Milimek a. Sa lolokot nira, patikoay haca ita i cawi' sa sowal nira. Ya matiya to hawa, ya tata'ang, ya kinatolo to a malalengan, itiya koya ato ra kaping. Yo mahadefek sato ko kapah niya itira i cawi' ato, itiya to, to pisa sato itiya to, sa 'aloman sato ta mafana' aca kora na itira i Katip. Ya Ci'okangan caay ka nini paniyaro'an i. La'eno no lotok ni Ci'okangan kora. Ay, fafar sa? Na, Ci'okangan na, maro'ay ta lihif no fakloh sa. Katimol niya fafa'ed no Siyapo kora, itiya, matini kora 'alo tira. Masacapa' sa ya sa? Ay, masacapa' tira. Ay, masacapa', mahaen. Cihak, o cecay. Taman ko, pahawang ko. Tira sacapa', tatengko sa. Ira tiya, tira. I ka'amis nira koya kamakahecera niya tatosay a laloma'an, ka'amis nira. Matiya mafolaw limek sa tayra itira. Ta patiko, matini ko demak maan sa, sa patiko. Ira to sa sowal iso. Ano matayal sa ha, pamatang kiyami ha. Ay, pamatang. Pamatang daw. Ay, sa matira. Isa ngasaw, adi. Isa, sa 'aloman sato, matahidang ko ita. Ka'amisay, ira ko mafolawan ira. Kiloran no lotok kora, itira mafolaw ta ira, itira matosa sa ko niyaro', ira ka timol, ka koliyaw a kora, itira ho ta, koko ano miko, ano mito, itira ho Ciwkangan. Kora hiya no Ciwkangan. Na, masa no Ciwkangan mo, ira ko pito, Monali, Cilangasan, Ciwidian, Tacikatokay, Pacidal, ato mangkiya, o pito. Hay, Pacidal, Pacidal. Ira kora no Ciwkangan. Ya malifitay na, to katingin ako, ya talatimol-timol to haw. Ito, ya tala an, Yesus a para makita. Asay sa ni Putol ako, mafafa niya, asay tiya. Ta sa sowal iso tiya. Awaay ko kayakay itira kira. Awaay, hay. Kamo kamahaw. O kayakay, ya na ca'it hananay. Hay, ca'it hananay ito, ano sa mangoyangoy yo palafang, mikoto ka mato'asay tiya, mafafaay ako. Tiya ho. Ta kafana' ako itira to misikatay to kako. Ira ko ya tiya ho, ya mapaheday to sa kiya sapad ira itiya. Yo sikatay to kako tiya 17岁。 Matira kora ira. Sa ano solen, ya masa hananay, sikira to kora ira. Talatimol-timol, ira i Pasongan ko kapan, anak to mama. Talatimol to haw. Kiya to kapan ako tira i tamowanan. Itira i tamowanan, maheca kora Monali, awa to tayni i timol. Ira ya mama ho ka mafana' ho ima, itira i lawac no lalan kora loma' niyam. Mala no riyar kiya sa kiya, manaonaw kiya panay na mafana' ho koni. Itiya, na itira tiya lawac no riyar haw, malinah tayra i facal saan. Malinah i facal, caka deng ko facal saan, patatiko tayra i lawac no lalan a. Pamatangan no na kiya, na loma'an niya saan. Mafana' ko milolow kiya, tiya facal kiya sa itiya. Ay, mafana' ko mi, mafalic kiya lalan niya mala no riyar kiya sa. Kinatolo mipacay kira to ne. Ano 很尊重 ko ni 东家, ala nira ko na ngangan no ngasaw, ko na caay to ka matini a, caay to ka fana' kita to rayray. Ay. Ay, ano tayra ka itira i Kaping haw, ala ko na ngasaw, ngangan haw. 很清楚 to kita ne. Ay, bali ko sa, matiya ora Taywan, tira i Taywan, maaf na. Tara rayray. Citay ko mangan. Nika awa to pinang kan sa ira. 有一次哦，去年的10月份去黄金城。其实我们跟台湾人待了三年了，你慢慢。Fana' ko tiya famo no Lipong. Ira ko famo no Lipong tiya pila. Ira ko Lipong haw, mirayray mikilim to, ira liteng matademay tira i saan nira. Tira saan, mafana' ko tiya tadem tira ne. Haw, patiheng kako minokay saan. 当时我在很忙的时候，礼拜天 kita patiheng, kita Lipong sa. Cincan daw no, i Katip no niyaro' kiya. Haw, tayra kiya Lipong minanam. Itini, itini saan, kakar no wato ne. Nang iciyan na ka pamo. Haw, itiya haw, kini haw. Utan na mana ni, ikukuk mana asal. Yo, piniway ni aray to la. Hay, sa. Yo, ni aray sa. Ya, kaya na haw. Mateli kiya o falaw kira, o lolok, ay, o falaw. Matadem kira. Tiya na kiya saten nira, o sapat. Ma, haw caka, cera kora sota a tangsol, tiri i tatirengan nora tamdaw sa. Han ni tena, lafo, han ni lafo. Teli, alafin to haw. Maponi' to na pelok sato, hafo, hafo saan sa. Nang ko tadem, caay to ka tama, awaay ko. Caay to ka tama. Awaay to. Ira kiya, mapalomela ko songso, ira kiya songso anini. Hay. Ira ko tahatini ko masa asolo. Ira kiya, hay, tira haw. Tayanan mato'asay paloma to 'icep kira haw. Mafana' kiya Lipong a ma, itini, itini saan haw. Tenang, ira kora hiya nira tora tising, tiyo nira hiya ala tetek. Mafana' na mikilim. Ato ko no Lipong. Mikakaay ko 'orip nira. O, mana sa kira, mana ra siyolo sinira, papinangan. Ya mita ya no, mita 'Amis kay, no misikolay. Awa ta. Pita ya to, matira makaraway to Kawas tiya, o. Ay. Mikorkor sa, mikorkor tiya, tadem kami haw. Mahaen to ikor saan, o pekaw saan, masinaay ko caki koya saan, ikor saan, matalaw a ma, mahecera no yahaya kira. Yo ma, ya makoningay hananay, mikafin, o pekaw, caay to kosi, kosi ikor to ka ikor saan, hatira ko talaw nira haw. Itiya o, ano, paka'araw to kalahaay. Yo. Ano to, 四年级了吧？哎，to kalahaay, kawas ko ran. Amini aw ko matay. Sa ira ko sowal no mato'asay kalahaay. Iro no to cici ya. Hatiya o waco katata'ang. O, mikalangay saan. Hay, mikalangay. Kalahaay, macan o waco katata'ang, katira nira. Ipiyan haw cifana', ipiyan o fana' ne. Ha, ha, asa. Mangko ran sa. Asa ko tireng nira. Hatiya o waco katata'ang. Ipiyan cifana', ipiyan o fana'. Aw. Mangko ran sa. Mitoor han, mitoor i, ciya, caka fana' ko to, ira kawas to na aw sa. Ha, ha, asa. Kalahaay, so'elinay ako, sa ciya no mato'asay to kalahaay kira. Dodo, ano kiya, cici. So'elinay ni, mikalangay. Kalangay. Ay, sa ira ko sowal no tao, pina'on to kalahaay saan. Ira ya to kalahaay tiya ho. Amini ya to. Kami ciw. Maan, ano, ma. Maka'araw to, ati, mahaenay sa ito sa. O, mahaenay. O, kamangay kami tiya paka'araw. Wa, ko na sa tekolen ako i tekol kiya sa, mala, o, milali. Matira ko apa itiya ho. Ano, makatira to ciw sa, sa. Ay, cifana' ko ipin, ipin ako fana'. Ay. Kawas to ko nanana. O, matira. Ya, ratara nira, so'elinay, o miyo kako to ra, ratara nira. Sa tata, o sa, ano kako. Ay, o miyo kako, ira sa mato'asay ne. Ay. Sa naya. Yo manay. Yo sa ne. Ci Mamaw i. O miyo kako. Mamaw i. Na ira to niyaro' niya. Na ira kiya tenokay a lalan no Cokan, siwali ya sanay, takiya no sefi kami haw. 中间呀，中间呀。 Ay, talawali ya sanay tira, tira ko tiya sefi no. Pasiwali kami ko tiya. Ora fiwi tiya ko. Na ci miwahay ko mi kiya ro kanay namo. Tira, tira mi kina ora fiwi tiya. Masilan no ko. Matini tiya daw daw niya. Adihay, na mikotot a romakat. Ano kami ka, ay, ini ra ko sowal mato'asay, ini, so, kako itiya, pag-araw ko na. Haw, ay, ko sowal ko ciro, ano ba sa ko no miso, ano, ano ko to kami. Ano ko Kalala, ano sa Kalala sa. Nani cowaay kora Kalala, ay, nani romotay kita sa. No nani romotay, nani kira i, wali kira, kami kira, ora kira niyaro', masa folay. Tayra i, to i kora, halo tayra fat. Pinay kora masaw. Mako tayra i, sa. So'elin tayra kora Kiwit haw. Sa pray kora niyaro' tira. Tiraki. Masa alafin, tiraki. Masaniyaro'. Sa, nani cowaay kita. Kalala. Ini sa, nani cowaay kita. Kasi papa sa. Ay, macok, macok. Tiraki ni sami. Sa papa sa. Sadak san, kokwa. kokwa to. Tefa san, ya romot. Namo to romot. Ma, ikocay. Ada ko niyaro' tira ya romot hanan. Romot hanan, ya. Ay. Kawacan niya ni Ang tongciw. 啊，教授。 啊，教授。 O, natiray ko hakowa tata i romot. Ay, natiray sa naki wita. Saan to ranay, pasera' to saan. Na tahalafin sa ra, padang, ina miheca i tora haw i. Macokacok ira kina lacolan hananay kiya. O. Ira, roysoy. Ya, sayo. Hake pala tora. Nalacolan. Itiya tora masa'opo kiya Kiwit a. Halafin, halafin to. Pasaniyaro' to sa, 'aloman to tira. Ira to kora. Caka pacecek. Cecek. Ta, sa ira to safata'an. Itira to a malena kora ngasaw, ira ko misalatalako pa ira kora ngas. O Kacidal, kora fako, kora tira i Nalacolan, kora siya kora masa, samaan to sa haw i. No sakecor. Pasi'amis, pasitimol, caka 'arep, pasiwali, ma'arep ko ada sa, so, tora. Masa na niyaro' tira itiya haw. Mama, kamo haw. Tara, kangkang ako, ako kapopo ne. Nalacolan. Ha, tira i. Nalacolan tira i. Tengkini sa ni. Sama, yang putasay. Kita sa, pasatimol. Satimol i, pasal i sa'afaran. Sowal haw i, sa, o tatayra i Kalala misafar sa. Ora mato'asay minenay to kalinahanan sa kira. Tengkini sa ni, pasikawawali sa cakat sa i Sapat. Tara i Sapat tora haw i. Ora patademan ora kalalatin. Ka'amis i, sa ako niyaro' tira, tira haw sara. Tira mato'asay ni sakapotay tira, tira. Tengkini sa ni. Ya sa Nalacolan hananay. Tira kina ora, caka nara no, ya, ora, no. Lilidan nara tayra i, tayra i sato i, sapat kora, tosa kora ma'araw nara. Itiya, o kilang, o ngena. O maliliday to. Radiwan sa, tano radiwan. Kapa sa, o ngena kapa sa. Kapa cicik ya, kapa. Ato ko nisa. Kayra. I, pacek to kita. Ima, kilang sa. Sa'ayaway a, ya, to na haw. I pacek sa to na haw. I kapoy. Makakoyay to sa. Ta, mapatira kiya sa, sa kiya. Saka to sa. Cima kora palafoy nara sa. Mapalafo sa kiya. Mas, ma, tonay kiya radiw san. Sa kako ya, caay to ka tofing, caay to ka sasema kiya, kiya sa. Kako ya, nanti, caay to ka filo, nafakolo sato sa. Ako ya, nata? Caay ko tayra iso kiya, ya, sato ko ay. Taw. Ato ni, tada matiya. Caay to, o, kaw. Sato ko. Ay, sato ko ay. Ta, o maan ko no kapinora? Sawpa. Sawpa, sawpa. Sawpa. Ting. Itira i, tayra, itira i, fata' no, fata' no, sa, na'an, fata' no, saya, ora, na, fata' no, itiya ho i tayni kina kilang i. Kilangan, fakoranan. Wacek no mato'as no kakitaan nira, na, sato ko ay, na, sato ko ay no mato'as. Mato'as no kakitaan nira, o, nira. Nira, ano nira? Nira nara soran na. Na, wal pira no masa, pira no sa, so sa, na, tara Kiwit. Ira Nalacolan a na, o nanom ira. Yo, undangan loma' ira Nalacolan. Hay, saya undangan loma', naloma'an. Naloma'an. Laliw hananay to i Nalacolan a niyam kora Nalacolan. Masa, o, masa kiya kamaro'an kora Pangcahay. Ira ko kapopoan sa no cecay. Mi, na, ra mitilian naloma'an na. Ira Nalacolan a tata'angay haw cecay. Ira na naloma'an. Naloma'an a sera a makapahay. Naloma'an. Sa tira, no mafolaw. Mafolaw. Masa i keno to mato'asay i, mira ko mitooray matiya. Saranan sa. Ano ira mitooray. Mala kora cila-cila. Sa masaw kora mafolaw. Samaan i, samaan i. Masamaan ko nika, kalenen no masotak a kiya sanay ko. Ko ci, ko mako pinengneng tora ya sa, nengneng han pasi'amis sa. Tayra i, ko makecor ira. Tira-tira Nalacolan. Sa, awa ko nano tayra i kiring. Lomot mira lom. Malina sato ta caray. Tayra sato ra mita'elif tora cicili tayra i kalalaang. Sadanga saan kalala kiya, sa patar kamang. Sadanga saan i, ya, i ci'iway sa, macekol, macekol pasayra tiya sapating, ya, satokoay. Ya, hara sa ratoran haw i, patireng kita to, mano, kakitaan. Ya,